Nwoŋo doŋ yin ikobo ŋo? Pien pe wan oneni, pe wan oneni. Kadi doŋ ka dok ineno cura acura, jo ame nyinggi tye i kaunit ducu obedo jo a tye i te odongo. Man arrangement a LCI. Obed ka ineno Edwin Odur, protocol a Won Nyaci, Professor Willy Okullo, Prime Minister Won Nyaci kede dako mere, Odepe Caimon, jo-nu ducu tye link i odongo kune. Stakeholders okene abiro i teka miyo tye tic atek. Lango Cultural Foundation, Fred Ogwal Oyee, ame obedo Prime Minister me Lango Cultural, omako dwone amaka, jo tye tuko i redio. Daŋ jo obedo tuko i redio ducu. Ame tye akwayo ni bol adwoŋ lobo kwir, pi kuc kede notte kede doŋo lobo. Dwon tye atye. Tye i radio station ducu. Tye i radio station i Lira City kan, awinyo i radio apol apol. So, an atamo ni acalo NRM, ame wan en ame otio tic atek, kun onotte kede owotewa okene, ame wan doŋ oketowa oko teŋe i bino adwoŋ lobo-ni, wan oyiko dore. Wan odore, ame an atelo wie. Pien otye akobo ni adwoŋ lobo weko NRM, adwoŋ lobo weko NRM. Ento adwoŋ lobo pe weko NRM. Tye ni i yuŋe NRM doŋ itio tic atek, jo ame doŋ pe otio ginnoro, gin obino garo oko i nyim jo ame otio tic atek. I nyiŋe professors, i nyiŋe doctors, i nyiŋe engineers, gin ote weko jo okene oko. Pien gin en ame nyiŋgi winyere, adwoŋ lobo obunyo ŋeyo. Ento jo ame tye atio tic atek piny kan, me neno ni ogwoko kwir adwoŋ lobo, me neno ni adwoŋ lobo olanyo kwir, me neno ni NRM onya, me neno ni kop a mako doŋo lobo i te pati me NRM okobbi jo nino kede nino, jo wekogi oko. So, adwoŋ lobo moro ame weko NRM pe. Tye ka Laŋi mogo ame gin otye kede rwom, ame gin otye kede cuny arac, ame gin pe omito tiyo ginnoro pi adwoŋ lobo, ento mito ka ogamo cente bot adwoŋ lobo. Daŋ bala man yuba ni ene, inwoŋo ni tye cente ame doŋ jo tye oskimi oko, ame aya i Kampala, me bino i yuba ni. Ame kare okene abedo ba cente ame rik obino orao me kwero Odoŋo kune, ka doŋ kwer obedo ape, jo mano te poko oko i akinagi. Ame obino orao in terms of billion. So, jo me NRM a tye piny kuno, an akobbi kop acel keken ni, wuya wunu malo, pien man anywar, man anywar ene. Wun en itio tic me kwayo kwir pi adwoŋ lobo. Ka yiko victory moro tye, myero okelwu iye, ibed wunu iye. Ka in ineno list ni, lwak me Laŋo, adwoŋ lobo abino bedo i Lira City kan, i Laŋo College. Ento won kom NRM me Lira City nyiŋe pe iye, i kin a jo ame tye ayiko bino mere. Won kom NRM me Lira City West, ame obedo kan ame Laŋo College tye iye, nyiŋe pe tye iye. Otela me NRM me Lira City, nyiŋegi pe i working committee. Otela me NRM ducu i Laŋo kan, nyiŋgi pe tye, kun otye kono ni bino adwoŋ lobo i Laŋo kan. So man gin-ni pe obedo gin aber. Omio an akwanyo kare me kobo ni wan pe oye ni kodi gin-ni medde. Jo ame obedo tela me NRM ame tye i district 10-ri ducu, ka yiko victory moro tye, gin myero okatu kannaler. Kummoro kene onen, ote pelle i waŋ dirica, a dok ote kelo, ote tamo ni obino gamo oko. So man obedo cuny arac ame Laŋi mogo tye kede, ame gin omito gamo twero a jo i piny kan. A ote tamo ni jami moro ducu abeco myero nen ka gin keken. Doŋ pi mano, an akwayo lwak me Laŋo pollere NRM party ni, wubed wunu kede cuny atek, wubed wunu atek, ogat wunu tim arac ame tye abino i Laŋo kan, wunotte wunu, eka ote medde cwako party me NRM. An apwoyo. But is it true ni Emoyo ni adwoŋ nena ka contract otum medda ni, Appraisal form tye, yin iwot ipoŋ. Yin iwot ipoŋ, ŋat omii tic te neno ni itye aber. Te neno ni appraisal form mi, te medi contract onyo pe. Ento pe ibi tic i remowa. I was at the center of this coordination. In the beginning, up to the victory. I know the people who work for this victory. As Jacob put it, I know them. You cannot challenge me about it. We are not going to deal with opportunists. In my own word, I want to advise my party chairman, ni you should, as you made it clear, ni members e party ni, onyo party leadership en aye omoyo kwir. Daŋ ite bin tim amonno. Please, let the very people who look for the